70, 2570 Buddha era, Buddho bojor. Bhogoban Buddho Mohaparinirbanor 2570 bojor ecche olode. Chatta Sanghayana oide, the Sixth Great Buddhist Council, Yangon-o sidu 1954-ot arambho onei oi, 1956-ot sej oye, 2 bojor sollede. Tripitokkore aro well arrange gocchon, nana bhasadi bangon iye gocchon Buddho dhormo procharotte. Burma sidiyo se Chatta Sanghayana, Six Great Buddhist Council oide, 70 bojoror dangor din paladon tara ecche. Tripitokkore mane Pali canon-ore dol guri aro arrange gocchon de Buddho dhormo procharotte. Jaok, Buddho bojor olode ecche 2570 Buddho bojorot 1 tarik May 2026 Ingreji. Delhi Chakma Student Union aro idugo jidukko NCR-ot Chakma agon, tumi support gurinei uri organize gocche ecche mohapobitro Boijagi Purnima dinnot. Sorboprottom mui Buddhore bondona guri, Dhamma Sanghore bondona guri, jidukko manuj ecche ebot millogi, aro jara jara hono hame horoje ei no paron, bekkunor sidu mongol kamona gorong. Tomar gorot, poribarot je sidu thedo sanan san na keno, surokkit, protected, peacefully, suge mongole ja haman te gonne guri santi ete parida. Jonme jonme amar bekkunor sug ok, ek somoy ei Buddhor pottan adode, nirbanor pottan adode adode amar bekkunor nirban labok, ei kamona loi hoi ekkan hoda mui arambho gorongor. Sadhu, sadhu. Jao, hissu ekkan hobar agedi mui Delhi hitte elung, senakke hombe. Te mor Delhi ejana pijedi holim do mui, hintu Bangkokot ekkan panel o, sidu ekkan somajje loge, sidu jeinei idu ecchong direct. Delhi ejanar pijedi olode ami, je ama Chakmaunor ekkan pride, bek puran bolar, bek Buddhist-unor mongolotte ole yo specially ama Chakmaunor ekkan gourop, ekkan pride, je ami ekkan hiyong banir, Abhay Dana Forest Monastery, je hiyongan North East-ot jidukko Theravada Buddhist agon, onek jati agon North East-or moddhe Theravada Buddhist, se moddhe olode Chakmai je ami begottun bej dangor largest Buddhist monastery gan je ami Chakmai je tulir, iben ekkan bekkunor ekkan gorob, mane pride, mane proud feel guribar ekkan jinis. E jabot do ami local funding goi tulir, dayok dayikai ja dan dokkine goron, tara sroddha jaginei jagi. Te tulir je dayok dayika dan dokkine goron, handa je soli jai oi, bejar hom, stop do no oi. Tobe mui bappunge hon Delhi sidu ekka berai serai pariyo jang. Hono ekkan source thebo nahi? Jittun ami sam fund ba siju ekka sahajjo pebo. Edokke hono ekkan pot, hono ekkan way nigile pari nahi? Ami do ajat dileyo do ami do je gorib, ama manuchchune ar bade hom. Ja adamot tar hiyong tiyong age, sini sadeyo do onekor manujor daitto thai. Te senottei hono ekkan fund, hono ekkan source age nahi? Se dhoronor ekkan way hono nigile nahi? Idu do songsaro bek, at least Bharodo dangor dangor manuchun bekkun than. Te Chakma ole idu je mane gonyo manyo manuj than. Senottei mone mone senottei eje para ecchonge, borsa baccho arambo obar agedi. Te ibot jidukko intellectual, dangor dangor lega pora pacche manuj, songsar ekka lamba guri dei paro, buji paro. Iguno sidu yo mor appeal. Tomar moddhe hono ekkan e dhoronor gyan, hono ekkan idea, way, e dhoronor tumi babi seba goi, jenor dara iben mor noi, sara Changma jatittei Arunachal, Tripura, Assam, Mizoram, bekkunotte iben ekkan amar gorbo, swabhiman feel guribatte, iben ekkan pride amar. Abhay Dana Forest Monastery, India sidu North East-ot sidukko Theravada Buddhist jati agon. Begottun dangor Buddho Viharan je ami baneye, Delhitte nede iyotte proud feel guribo, "O, ami baneyede." Ei dhoronor ekkan hiyong ami bane. Sette appeal toma sidu dayok dayika bekkune ujei eba. Aro jara jara gyan buddhi bola, lega pora manuj, resourceful manuj tomattun far sighted ba hiju degong, se dhoronor idea mor loi share guriba, cooperate guriba, ei aja ragilung. Jaok, ecche 2570 Buddho era, Buddho bojoro ecche DCSU aro NCR Chakma milinei mili je Buddho Purnima, igun je Buddho Purnimat Buddho Pujo dhormo program organize goccho, bekkuno sidu sadhu. DCSU re do jara hoye, olpo boyosi somoy igun bekkun ama puo dokke, guro bhei dokke, bekkune tumi hobor po, tara boyossani dele hobor pai. Hintu ei boyosot ei dhoronor olpo boyosot lega pora goranar sere sere yo je ma ma dangor ham je goro, tumi actively ham goro, iben mane bana bana sadhu sadhu hone thum oide jinis noide, mane monanot ekkan feel. DCSU emon ekkan jinis otte, it is like our pride. Ibe ekka emotion, ei dhoronor guri ekkan hojpang asomette manyor monot DCSU sidu. Satte posaba jara jara DCSU agon, bekkunore ekbar tinbar sadhubad do sale ekkena. Sadhu, sadhu, sadhu. DCSU re bol diye je tumi manyo gunyo buro buri ago aro. DCSU do gai gai te hissu no, toma dokke buro buri cooperate guriye dani, ei dhoronor mon hulo manuj je ago, tomare yo mui aro appreciate gorong. Ama posaba unore, po unore tumi edok guriyo, ei mane guide guriba. Gom ham gotton ole, especially DCSU do ibe ekko student body. Tara by their own, tara do hono ejo song ektal hono hono ekkan hamei no paron, tara ejo satro. Hintu financially hono ekkan lager hole je tomattun oi sahajjo gora poribo. Senotte igun amar puo, igun amar bobissot, igun amar jador ekko ekko mane suktara ei dhoronor sera, iben babi no babi oleyo hono dan dokkine support ei dhoronor iye dorkar ole. Tenga do thande olode sagori bagori gotton de, bol oye munucchorottun, jamei loye munucchorottun. Tara do satro ejo. Ja assignment te lekke, ja hostel o bit te de de, ja ghor bhara te de de, ada mora tara se loge loge bap ma tenga loi soliye mane. Tarare support guriye jara jara establish or di ekkena atte bitte ar tengla ma oi paccho ba nijo tengoi dare paror ba dare yo. Sob somoi mon hulo gurinei something contribute guribatte, ei posaba uno monani no bangok, aro je jadokkoi. Ei dhoronor guri tumi tarare contribution-e, gene buddhi, gome ekkan advice dinei di tumi tarare sahajjo guriba, ei appeal-in mui gorong. Te ecche ami Buddho Jayanti pale, Buddho Purnima pale. Changmagune Buddho dhormogan honodin sari no paribe. Buddho dhormogan palele soitte dittun mongol. Edokke tin babotte guri bhag gocchong mui. Tobuyo je amattun ei tin babotte tinno category manujore bhag gorong mui okto okto. Mui do onek jaga jaga hiyong Buddho Vihar nei, muro muri jagat, sine sanye jagat jeinei je Dhamma tour dongoi social media-t tumi dega obo. Always manuchunore observe gotte gotte manuchunore tinno category-t bhag gocchong mui. Ei tinno category mui bhangi dim, je je category-t pedo san na keno, je Buddho dhormo amattun palayo poribo de. Buddho dhormoan palele onek manuj agon intellectual, lega pora jano, hintu taratte ei sorgot jana, nirban jana, norogot jana oneke ini bekkani care no goron. Edokke ekko hudukko manuj agon de. Tui mone hole moranar pore ba after this life sorgot jebede, tui nirban trishna hoibede, iben tui ekka ekkuredi thoyo. Yo jinghani do jodi tui suge mongole thebatte ole, ei nijej pelotte carbon dioxide pelei oxygen tanosse, ei nijejchano do jodi tor nege muge puo saba loi gore gei diye, it is very present life. Ei jinghani aro do jodi santi guri thebatte ole, bai ekko jat idebe bajibette ole, tattun Buddho dhormoan hamakkai pala puribo de. Ecche Changma jat amar dejot Tripura, Mizoram, Arunachal hoto hiju guri agi. Ami je ejo song Changmai Changmai porisito, ecche Burma-i uno so to. Mui Burma jeyonge jokke nahi Burma Changmagun sa jeyong Arakanot. Mui jeyonge tarare sa, tara ecchonde more sa aro. O, Bharodo Changma hedokke sa ecchonde hada hada, adam dige porma jorma guro guri ekpak, jabai. Mane, Bharodo Changma hedokke onne. Huji eto lobiyot goron. Se moddhettun tarar ekkan aro gom lagede olode. Hoide huji oyon tara Changma loi connect oi jeyon, no oye, Bharodo Changma, Bangladesh Changma, Burma Changma. Aro sittun bej huji di hoide, tarayo Buddhist, amiyo Buddhist ji hoide. Ecche hoide Bharodo Bangladesh Changma loi hor hoi century obo ami parok oyede. Onekkei basaganiyo areyon, dress-uno areyon Burma sidu. Hintu tobuyo edok sot bojoro pore je ami egottor olong, aro sittun bek huji jinissan olode amiyo Buddhist, tarayo Buddhist. O, iben olode Burma Changma unor jareyo huji tara, Mamo Singho hoyonde. E thik sengi. Ecche Burma ho, Bangladesh ho, Bharot ho, ba hudu je Changma je agon ajkal bidejo jadon. Buddhist ei jinissani amare doromoro guri juge juge dhori rageye, ejo song dhori ragar. Ecche ajkal jug bodole bodole rajnitik uttan potonor loge loge Bangladesh-o sidu se hoyekko Mujurmano dotto. Nak sedang manu aro tokke madat di tinen seran ogol ogol dari. Mujurman ole ekka saja dede. Hi Abdul Islam, Ismail Islam, hi hi do Mujurmano nangani. Changmayo nei, Borbo Ojayo nei, Dame Ojayo nei, bana bana Mujurmano nang se tumi deba de. Te edok guri manuj dhormoan bodolile, nang bodole, bhasha bodole, culture bodole, sanskar bodole, suk bhabiyo no pai de. Ama idu hoyekko deba tumi edokke gurinei, jemon ama Mizoramot hoyekko hi honde di, jehetu Mizoram olode 93% olode Mizoramot Christian ba Mizo, je ekkan influence thai, Chief Minister, Home Minister, lawyer, judges, duniyar police officer hoide duniyar administration-ot bekkun je tara pocche. Jar phole bor mannyo loge, idukko majority mannyo loge, tale je ajar setta hole influence thai, hoyekko oi jandoi Christian. Jara Christian o jandoi, Banlal Kima, sigun o nangani. Changmane hi neyo? Banlal Ruata, Moaya, edokke edokke bo nangani. To horo na bebiji Changma. Edokke gurinei. Lui jandoi di manuchchun edokke guri. Ar Tibire gune idu Debbarma, Tebbarma hi hi degotte. Tibire gunor own culture, hoda batta, tradition age. Lawngtlai ar ama Saiha district-ot Tibire agonde. Ikko song hono rokom togile hoise pai. Aro 50 bojoro pore jodi tumi Tibire, ei battery bo puriye de, tumi hamakkai be puriye. Since. Ush, padiyo diyo. Igun do guri age, Hindu. Hinduttun jokon Christian oi jeyondoi, tara Christian onei oi bhasha ani bodola jeye, ikko onek Tibire hodai no janon tara, sidu ei Mizo hoda hoye tara. Onek Tibire dress-uno areyondoi. Nanganiyo bekkani onyo jador nang edokke oyede. Ei hoite 50 bojoro pore jodi ama Mizoramot, southern part of Mizoram jodi tumi Tibire daru lagette bile cancer gom obode jodi togile hoyo Tibire gom no obo. Ikkunu onege tara nijo bhasha no janon. Dress-o nei to horo na be Tibire. Tripura ele do ami Tibire tara dress-un do je sini ni je unore dele. Sidu no sini ar ekku. Thik senne guri hi oi mui dekkonge, sittun ami lesson loi pari de. Degiro Mizoramot jara jara dhormo bodolon, tara dress-ani, bhasha-ani, nang-ani, culture, bebohar bekkani bodola sai de. Te se hotte ekko jat ijebe at least ikkunu nije pelotte ei jinghaniyan do jodi suge mongole thebatte ole nije ekko jat ijebe gome guri proudly bajibette ole gome nijo swabhiman, nijo dignity loi, nijo dignity loi, nijo gome guri ekko jat ijebe nagojol bugojol guri bajibette oleyo je Buddho dhormo honore amare preserve gocchede, jodong Changma honore rageye de. Nole aji gelong un. Bangla ejon tumi Musolman de sigun subo no hoy ar nangani. E ama sidu yo onek sine sanye jagat jiun ugun influence on agon doi. Summa je to gele sigun hi nangani yo judo dere jone, bere jone oda batte ende. Sattei tui kormo phol mora na pore di nirban jar, no jator jebar mone hok ar no hok jen ek guri di. Yo jingani ade ami ikko jar, ekkan jingani mui peyo. Ye mongole thebatte ole yo olode je mane Buddho dhormo ane amare save gore de. Secondly, olode, obo to iye bol se to gat mari to jago gat to dusra boli. Te secondly olode je songsarot jinghaniyan je heyo suge mongole bosaba loi ama jatto tigi thok, seno sini olode help gore. Thirdly, secondly, tomar je puo saba ghor giritti age, je tenga poijegun tumi tomar juronot je tomar je hamo, ei hameye tenga poijegun doyo jodi mui iyo jinganiyan suge hade jidung mone oleyo, ek olode jadi jebe bajibatte ek nombor je dhormo anamatto pala guribo sene help gore. Hi hocche jinganiyanot agede mokkoloi, poboloi, babaloi, mamaloi soriye boi ba posa ba peye bundune huji guri thebatte ole je niti adorsho ekkan jinis agede ami pali pari, pali pebo. Aro Buddhism an emon ekkan dhormo, jonmo jonmantor jonmo ona, buru ona, jonmo jonmantor jonom moron dugottun mukti onei oi nirban lab guri paribette oleyo je ekayano ayang bhikkhave maggo. Buddhism an olode ekmatro pot je nirban prapti obatte ole, mukti prapti obatte ole trishna hoy gora olode monan purify gora puribo. Te senotte ecche po saba ecche ba family holder idu jara jara ago, amattun bekkunottun dorkar agede, prottek barat edokke janye program ami organize gori ba tumi goro, somoy diye pore ini du. Onek somoyot gathering ona dorkar age. Senotte sotto oporihaniyo dhormot Bhogoban Buddho ekkan jinis hoyede, ekko jat, ekko manuj, ekko society tigibette ole begottun akke tarar ekkan hi gora pore, egottor obo pore de, united obo pore de, moddhe moddhe gathering gora pore, Buddho pujo or ole time nigile nei ja pore, meeting somiti, haron sukha sanghassa samaggi ekkan jinis agede. Ecche je Buddho Purnima no odo ja gorotte ham guri garai dela. At least Buddho Purnima gan ecche, ecche ibot lada pada ton doi ole egottore Buddho pujo guri garai tumi, bhat tat hela, hudukko manuj de lagi eke opore hojpana amar ekkan je adan prodan on. Senotte united guri thana, ekko society ijebe bajana ei jinissan o dorkar age. Senotte Buddho pujo omuk jagat edokke program or hole ejana amar jena hojpana eke opore porisoy edokke oi para. Senotte ecche jara jidukko manuj eccho, toma sidu mor olode ektal ashirbad. Ar satro po sabagun e jabot mui dekkonge, jara DCSU ago ba onek onek intellectual ago, mui ei jinissan sob somoi emphasize goronge, life-anot advance obatte, age bare jebatte, ektal develop obatte, je jittu pare idu ham gora guri de alsi ole no baje. Hintu je adorsho jinissan sob somoi lagibo de. Upasika bo ibo hotte nijo singoran puri no pelana goi. Je manuccho singor puri pelayoi, singor neye gaj jedokke iye gurinei ekka boyer bele uguri pore manuccho, uguri poron dokke. Biret Changma jadot highly qualified ekko manuj, nangan no hom mui, daitto udum mui hoito sunile beja bebak. Ama Changma jadot agedi Mizoram-o sidu ekko manuj elode birat lega pariye sini 50 years ago, 50 bojor agedi. Sokke dinot BA pass nei holeyo sole. Nangan mui mention no guri. Biret ekko intelligent, mane intellectual, lega pora pariye, e dhoronor ekko manuj elode. Se amologot ta dokke lega pora janiye manuj Changma jadot prai no elak, 50 bojor ago hoda sini. Hon grouping-o ago, grouping-o ede, se o ago, sedokke somoyot. Te hi gocche, bor manuj jehetu, bor sagori tar, sokke dino. He minister-o loge loge hakke Guwahati, hakke Shillong, hakke Aizawl edokke guri transfer oyoi, jinganiyan hadeye de. Tara adamot anagona hom gocchon, bor bor officer, bana minister loi bor bor manuccho udona purana tara loi. Jehetu te tarar posaba oyon, ghor giritti gotton hudi. Posaba uno ei Shillong-e, Guwahati-e, Aizawl-e, huli sere sere ba Shillong-ot eje bor bor minister-o loge edokke guri tara, jehetu bor sagori gola lega jane de. Adamot themyo uri manye solon pilon gotton, amar tradition hi, hedok hi, manuj sibur danot hingiri jan, Buddho pujo ole hingiri siyong de pore goi bili ei culture-ani tara hobor no pan, tara bojor hobor no. E baredi thakke thakke baredi o dangor oyon. Te sibune hi guribakke? Changma hoda hobakke ekkan, Ingreji hobakke bonjaccha, tara bojaba huni. Changma hoda geyong gayang ekkore enne iye gokke jori, gacchara yo no milebo. Hobakke ekkan nen, Hindi hobakke aji gin, edokke onne guri. Te seni, tara bhante hingiri salam gore hobor no pa. Changma manuj mole hedokke goron seni hobor no pa. Changma je hoto kisu cultural ama grassroot level-ot tele adamo sidu ekkan je jadi jebe amar ekkan porichiti no age na. Ei jinissan hissu no. Otoso Ingreji hole Hindi hole oi budebak, ekkan Changma no de bonjacche Ingreji hole dokke. Seni hotte hotte te hi oye goi? Nek lona, mok lona yo bekkun bejadi loi tara posa bagun dokke oyon. Ikku do se buro burigun mori jeyon de, ar tara posa bagun hudu an siyon de, manye dole suno an. Be chai na jabo. Ami Buddhism bile eto strong noi je bhante bile nek lona, mok lona bijoy dhormo hoda moddhe hi hoy sen ekka. Ote onoge mile morode birod guri paron. Je sob somoi, acha ja hok, idu onek majority loge manye loge ami do thei. Acha aro ole 100% control ini je noi hono bejadi lona o bojone. Ini. Hintu iben force do noi. Tobuyo amar morottunottun hok, milegunottun hok, ekkan je baba puribo de, je nijo sojati loge jittur pare egottore thana, senotte egottore gurinei iye hona sokkete ami lamba guri thinking guri. Eto boro lega pora janiye sokke amolot 50-60 bojor agedi sei manuccho dokke lega pora janiye manuj no ela. Hintu ekkan komi hi elo, adamot manye hingiri han than, dhormo punyo hingiri goron doi, mora mittu suk duge hi tradition culture ei jinissan ekko saba hone hor no pan gudigi. Changma ijebe ekkan thano no elo, nahi hoda battar poti, nahi dhormo hormor poti, ei bidhormi bejadi loi lagekko aji jiyon mui nangan no hujunang. Ikkunu pholona bongso tongso hudu agon ole toge sung no paide ar ikkunu. Ei ingiri manuj lugi jannoi. Seotte amattun je bujo puribo de, jittur pare ama Changma bidire, jado bidire, Buddhist-o bidire thedong, ei jinissan ama. Seotte nijo roots-un je puri no pelana. Jidu jedo sat nijor ekkan culture thai. Ami Buddhist, ami manjore ingse no guri. Moro yok tok to manye misunderstanding onde, tara mone goronde, Bhante yok tok to dhormo hoda eje hoda, iben do secular country. Of course, I understand secular country ibe, hintu je ami manjore ingse no guribong, manjore bojong hoda no hobong. Hintu nijo dhormo culture-an do nijo proud feel gora puribo, ekkan pride, ei jinissan do feel gora puribo. Senotte Delhi thago, Bombay thago, je sidu je daksa. Ami bejadi loge, bidhormi loge, hoto hissu manjo loge thebe ami. Manjore ingse no guribong, no guri. Hintu Buddhist ijebe amar nijo roots-an, culture-an, obbes-ani nijeyo hobor pa puribo, posa bareyo sigede puribo, sokkene te ami ekko jat ijebe lamba guri tigede paribong. Te aro ekkan jinis hombe, sob somoi bibulore mui hong, hojpang hinette. Jidukko intellectual manuj agon. Amar Changma jador moddhe lega pora pariye manuj ikko je hom nei ar. Agodarani onek lega pora, PhD-o pora nei, doctorate-o pora nei, duniyar dangor dangor minister-o pora nei, leader-o olode onek manuj moidade hoda batta janiye dokke manuj agon. Hintu atte guri je hono ekko leader ba ekko ham guriye manuj onek mono aja borosa loi sei jado ham, dhormo ham, ekkan society ham gorim, ei dhoronor bor aja loi somile do. Debade je hono ekko leader-or moddhe, maximum leader-or, amar leader-or moddhe hi oi jai? Atte guri aga siccho oi jai de. Sigon goda hala gajo dokke goragan arambo oyede bire. Atte guri sigon oi jai dokke guri. Hitte obo ne? Mui dekkonge mo experience-ottun niti jinissan hom ragede ami. Ami hi guribongoi? Dona ekka ekka bekkunore noi hongotte ai. Ekka ekka leadership obong, ekka ekka moidade manjejone sinidon. Bekkunakke hi guri ami nijo dhormogan gobi de jebon ole. Bhante sramon goibong, buro buri sogon no bajebong. Seni hotte hotte mot hanagane mo bare. Tumi sebade mot hane gutte goda buro thik guri di purelode ama society manjore. Leader oi seyo tumi onek manuj agon de. Hodai batta ekkore manjore mon mohito guribar, convince guribar, onek kisu tarattun gyan buddhi elode. Ekke somode yo olo to jadotte, dejotte, dhormotte ham gurim, eni ajalo yo aro gati goron. Atte guri mot goloch di angulottun hokke hokke ek bodol, di bodol, se bodol, pach bodol oi oi. Prottek dangor dangor leadership-or moddhe maximum pubitro-re iben dega jai de iben, honestly hole. Mane hoito ei sotto hodagan hole oneke bejar pan, hintu iben reality se hodagan. Ei ama especially Mizoram-or moddhe hoto iye tumi deba de do social media-t, o na omuk somuk, bor manuj. Gome guri seba tumi. Bidirettun jogla se suru. Discipline jinissan nei de, jar fole aga siccho oi jai. Senotte hono ekkan dhormotte, jadotte, society-tte ekkan jidukkan ham guribatte mone hole discipline olode amar roots, amar singor. Je gaccho joto ojol ok na keno, ojol ok, sibit gacchun ojol no on na, huttur huttur ojol ok. Tara singorani, mul singorani, hoi bidire dhukki hole, je sigun je doro obo mui thik ei jani. Hintu gaj gajara bana likki ojol obo, singori padol ole hakke iyo jani. Joto ei je mod bangot, bojong bojan, hulu bola, sigon sagon, ei dhoronor ogunor hamot ami involve obong, ama singorigani toto undure hamiri tette dok sigon oye je ami jadi jori guri jori. Siyot onek kisu leadership manuj mostly fail oi jadon, je successful non de olode binoy adorsho no thanar karone. Senotte amar hi guribong, hi anni guribong, edokke de, make your plan first, then work for your plan. Mane to plan-an akke bana, akke gor, hi guribi, edokke edokke to iyan akke clear odo. Te ham guri ja hoi ar to plan-an achieve guribi, je plan baneye. Sedokke ekkan motivation amattun lagibode. Discipline-an sob somoy matter gore. Discipline-an jokko homi jabo goi, manjottun, society-ttun trust-an homi eje. In fact, bidirenittun nijor purity-gan je no thebo. Jodo lamba lamba bokta madde san na keno, olo gaya ole tare deje hor pai jete nije oi, sente palon no gore. Se to biret munichorottun, bidirettun jogola oi jade, khokla oi jade, hindi hon bara. Hindi ode hon bara. Sette nijore nije bichchot jana, confident feel gorana, se jinissan sob khetre borkarar thai ekko munichoro, jerokom strong rooted to discipline palebe, ei dokke. Ei mod bang hana hanot onek leader, onek lega pocche manuj, purbat karon. Kamalanagaror moddhe, mui do Mizoramottun agongotte, Mizoram hodai bekku eje ba mane Tripura, Arunachal hobor peleyo. Onek manuj do mora mitto case oleyo. Pulona bile mara pocche, haron manuj mole je Bhante pang goron do ami hobor pei, sini amar election to. Pulona bile mara pocche ole, ahi osuk elo nai. Gome oi maximum cases, more than 55% cases olode onyo onyo osuk noi, mod hei osuk noi, morom pei noi. Oto bor bor leader, biret biret lega pacche manuj, gazetted officer, dekke noi. Ei leader uno jibonottun ami expect gocchi, dolo hoda batta loi manjore mohita gocchon, 1 bojor, 2 bojor, 3 bojor pore debe de, o, tagor giri titte no ader ar, mod no hele gir gire jar. Edokke manuchchore hudu bek vitamin jogola oi jai, eguno diluk pagol oi jai, edokke goda pani oi jai, edokke jidukko posaba agon, jibonotte something achieve guribatte ole discipline jinissan hamakkai lagibo. Discipline areyo mane, hottat areyo de tumi dire oi je oi di. Bagi je hono ham gotto san na keno, tola ana bage bori liye jidokke ri nahi no bore tor tolagan hana de. Thik sedokke joto society-r moddhe bap tui hi hi hor, nijeyo singor padol ole sini hamot noi. Senotte strong mane determination ei jinissan amar lagibode, discipline ei jinissan. Jao, lamba oi jalloi, pore hoda hobong aro. Prai 3-ta bajendi, manuj onek duro duri ecchon. Ecche je embarkan program tumi ibot organize goccho. Te hub huji, te bekkunore sadhubad, BCSU ar Changma Feminism Group-o eccho. Ei nore dhormo program, binoy, practice, posaba onore sigi diba, tumiyo palon guriba, posaba onore. Oneke tumi din mane Tripura jei no paro, din mane Mizoram jei no paro, din mane Arunachal jei no paro. Bhante Soromondo je konne hotta na dorkar. Amar ekkan dhormo bai onok online-ot gom gom dhormo ja suniba, gom gom culture ani. Onek manuj dekkong mui BA pass, MA pass juni oye bap ma ladi maronde degonge mui dekkong. Karon bana sikke gane hissu no gore, se sam bana degree bo hissu no gore. Binoy adorsho ekkan bekkun be sweetest jinissan olode ekku manuj. Ekka agedi honna holo. Ekko manuj do na 3 lakh tenga beton pene o bap ma mare do honna hocche boja. Aro ekko sigon sagon piyommo, piyommo ham guri garayo jetto manjur ono dage, bap ma unore sodda guri pala. Piyon ham guri gara bap ma palatte sigon bek huji te bacche. 3 lakh 4 lakh tenga beton pebe, bap ma lo hocche boja ladi maronde sigon se gor. Senotte discipline adorsho ekkan jinis agede. Posa baganore sibet deguri hoddon bina pagor. Bekkunor mongol ok, suk ok, ei kamonagan gurilung. Ei Buddho Purnima, amar 2570 bojor Buddho Purnima, ibot even strong ami determination guri jadonggoi. Ami ekko gom babor gom puo odong. Amar gom ham horoje ama bap ma une proud feel guri jar. Emon ekkan ham na udi gom je jadot nijo holomot hagojot udabatta darai nijo jattoyo tole guribo, nijo dhormoano tole guribo. Ene no udi do. Moitri, koruna, mudita loi jidu jonme donggoi sat ami, jidu jedong sat na keno, positive environment ami lab guri pattonggoi. Jonme jonme ei hallo pore diyo, onyom ejette halodo ami dharmik ma bap, sotguru thagur, Buddhor sikke lab guri dong. Buddhor sikke, Buddhor adorsho palon gurinei guri jonme jonmantor sugune amar bekkunor nirban lab odok, ei kamona loi mogoda amibo tum guri dilung. Sadhu, sadhu, sadhu. Sale ami pani dalibong bekkuno.